Kāiga, mālō pē siʻakotou kātaki ʻi te ʻaho nei. ʻI te ʻaluʻaga ʻo te hoko atu ʻo te talanoa ki ʻa faʻahiga taʻaga lea fakafenua, ʻe tou fakatahi leva ki ai pea mo Ikenasio Vainipo, ʻe maʻuli ia ʻi te kolo ʻaeni ko Lotoʻalahi. ʻE au fakamālō atu Ikenasio Vainipo ki tau kātaki ʻi te ʻaho nei pea mo te tali lelei pē foki ia te fakahohaʻa. ʻIo foki, mālō Kasoa, ʻo fai pē ki tou tuʻuga ʻaeni gāue ia te kātaki pea mo te tuʻulaki pē ʻo te potuʻi gāue ʻe ke tuʻulaki koe ʻi te fale gāue ai koe. Ko te kupu taki ʻo te fakatahi palalau ʻa tāua Ikenasio ko te taʻaga lea. ʻE au fia ʻiloʻi mai pē mai iā koe Ikenasio, pe ʻe koteā ia te taʻaga lea? Mālō Kasoa, ʻuluaki ʻe fai atu pē he fakaʻapaʻapa ki te kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi. Naʻa ʻi ai he kupu pe ko he talitali ki te tuʻuga ʻaeni, ʻi ai hona kiʻi faʻahiga tōtō ʻe mole ko ia, pea kotou kātaki ʻo fakamolemole age ki ai. Ko te taʻaga lea Kasoa, ʻi te palalau fakaʻuvea ʻa tātou ʻe ʻi ai ʻona faʻahiga fakatātā, ʻi ai ʻona faʻahiga tukuhua ʻaki ia te taʻaga lea. Pea ka kua kita logo atu pē ki he tahi kua ina fai mai he kiʻi tukuhua ʻo ʻuhiga pē mo he gāue, pe ko he kiʻi koga noa pē kua kita fai, pea kua ina leva he kiʻi taʻaga lea kua fai mai ia ʻo fakatuhatuha kia kita. ʻE mahino Ikenasio Vainipo ko taʻaga lea ʻe hoki fakaʻaogaʻi pē ʻi he taimi ʻe fiafia ai pe ʻe mamahi ia te kilisitiano. ʻO hagē lā ko te taʻaga lea ʻaeni ʻe tou ui fēnei, paaki tonu pē te fakavaka, koteā tau maʻu ki ai? Ki te moʻoni Kasoa, ʻo ʻuhiga mo te taʻaga lea ʻaia, ʻe au ʻamanaki au ʻe lahi pē ʻona faʻahiga tali, ʻaki pē ia te alu ʻa te temi pea mo te faʻahiga fakakaukau ʻa te tagata. ʻO hagē lā ko te faʻahiga tali ʻaē ʻe feala ke au foaki atu ʻe nounou pē ia Kasoa. ʻO ʻamanaki ko te paaki tonu pē ia te fakavaka, ʻo ʻamanaki Kasoa ʻe ʻi ai pē ia te faʻahiga fakatātā ʻo te koga ʻaia. ʻO hagē pē ko te paaki pē ʻi te ʻuluaki fai ʻo te logo atu ki te faʻahiga fasi ʻo te taʻaga lea, ʻe mole hoko toʻo age he paaki ʻo he tahi ʻo fakapipiki ki he kaupā, ke feala he ōmai ʻa niʻihi pe ko he tulisi ʻo matai ki ai. ʻE sio age pē te kilisitiano ʻaia ki te paaki ʻaia, ʻe mole hoa tahi pea mo te fale ʻaia ʻe tau ai ia te fakavaka ʻaia. Pea ʻe hagē pē lā ko te nofo ʻa tātou ʻi tuʻu mātuʻa, ʻe kua kita logo atu pē ʻi te temi nei, tahi kumi pē ia tona numelo, te ʻuhi ʻe faigaʻi pē ia tou paaki ke tatau mo te paaki ʻaē. Mole hoa tahi leva ʻe ʻi ai he paaki. Hagē pē ko koe Kasoa, he finemui pea mo he tagata foki ʻe kita sio atu, ʻe kita fealualuʻaki mo ia, kua lau pē ʻi te temi ʻaeni, ko ʻena te tau faʻē pe ko te tau tamai kaʻe tā lā ko siʻi tau mātuʻa ia. Tona gata Kasoa. ʻE fakamālō atu Ikenasio ki te ʻaluʻaga ʻo te taʻofi fakamatala. Ko ʻeni leva he tahi kiʻi taʻaga lea neʻe maʻu mai pē moʻo fakakoloaʻaki ʻo te fakafelāveʻi maʻuli. ʻE ui fēnei leva, ʻe mole au kapiteni pea au toe kauvaka. Koteā tau taʻofi ki ai? Mālō Kasoa, ʻe nounou pē ia te ʻu tali ki te taʻaga lea ʻaia, ʻe lahi pē tona faʻahiga fakaʻaogaʻi. ʻO hagē pē lā ko te maʻuli ʻa tātou, ʻe mole ʻaē ʻe feala ke ke nofo koe ʻi ʻoluga, pea ke lele foki koe ki lalo ʻo fakatonutonu age pē ke fai koe te koga ʻaē hagē pē ko te gāue. ʻE mole ʻaē ʻe feala ia te pule gāue pe ko te pule ʻo te selevisi ʻaia ke haʻu leva ia ki muli ʻo sofea age ki he tahi age ʻaē ʻe menasi, pe alu ake leva ia te fafine menasi ia ke na taki ia te ʻulu ia ʻaē ʻe alu ʻaē takitaki ʻi te selevisi. Tona pē ʻaia faʻahiga nounou, Kasoa. Ko tona ʻuhiga Ikenasio kia koe, ʻe tahi nofo pē te tagata ʻi tona matatuʻuga. ʻE tahi nofo pē te tagata ʻi tona kakega, Kasoa. Moʻo tuku muliʻaki leva ʻo te fai taʻaga lea ʻa tāua Ikenasio Vainipo, ʻe au tuku atu leva ke ke vaevae mai hau maʻu mahino ʻo ʻuhiga leva pea mo te taʻaga lea ʻaeni ʻe tou lau fēnei, ko te kāhaʻu ʻo he fenua, ko te kau tūpulaga. Mālō Kasoa. ʻO ʻamanaki ko te taʻaga lea leva ʻaia ʻe feala pē kau ui atu ʻe fakaʻofaʻofa pea toe maʻuhiga ʻaupito. Koteʻuhi ko te kāhaʻu ʻo te fenua ʻe tou lau pē ko te taʻitupu mo te taʻitupu kei muli mai, kaʻe mahino pē Kasoa ʻi te temi ʻaeni ʻe hagē ia te taʻitupu ʻe fakananea ia te palalau. ʻE kua ke fai atu ko he fehuʻi fakaʻuvea kua tali fakafalani mai. Pe ʻe ke ui atu leva ke na haga ʻo toʻo mai te kiʻi lau niu ʻaē ke faifaitaki atu ki ai te laga kato kaʻe hola atu ia. Koia lā Kasoa ʻe feala pē kau ui atu ʻe fakaʻofaʻofa ia te tali atu ki te taʻaga lea ʻaia. Koteʻuhi ko te kāhaʻu ʻo tātou ʻe falala pē ki te taʻitupu kaʻe muli pē te taʻitupu ki te alu ʻo te temi. Fakafetaʻi ki tou ʻofa mo te taʻofi fakamatala Ikenasio Vainipo, koteā hau fakaʻamu? ʻO ʻamanaki au Kasoa ko te faʻahiga fakaʻamu pē ia ʻe feala ke au foaki atu. ʻO ʻuhiga pea mo te taʻitupu ʻaeni ʻe nofo ai tāua ʻo fai pē ki ʻou tuʻuga ʻaeni gāue, ke hoko atu pē ia te ʻaluʻaga ʻo te feʻofaʻofani pea mo te faifai tahi, pea mo te foaki pē ʻaē ʻo te lea fakafenua ki te ʻu fānau ʻa koutou ʻaē kua maʻuli pea mo te ʻu fānau ʻi tuʻa puleʻaga, koteʻuhi ʻe tau mai ki ʻUvea nei ʻe fia haʻu kumi ia tona agaʻifenua, kaʻe tau mai kua lea ʻi te fakafalani ʻe mole leva kei fehoanaki tahi ia te agaʻifenua pea mo te lea. Ia. Fakamālō atu Ikenasio. Pea kāiga ʻi totatou māvae lā hē pea mo Ikenasio Vainipo mai te kolo ko Lotoʻalahi, ka neʻe mole tau hoa pea mo te ʻaluʻaga ʻo tou loto, tuku lā ke fai folau pea mo te lau matagi ʻo te afiafi, ʻe mātou ʻofa atu.